Halo basudara samua, tabea. Di video ini, katong akan belajar membuat animasi sederhana, jadi animasi tulisan maju mundur. Beta akan jelaskan konsepnya dulu sebelum kasi tunju program yang katong akan buat bersama-sama. Di video sebelumnya, bagi teman-teman yang belum nonton, beta ada jelaskan konsep penting penggunaan perintah define. Beta sarankan basudara nonton dulu video ini, dia cuma sekitar 2 menit, sebelum basudara mengikuti video ini, supaya nanti basudara dong bisa mengerti. Konsep membuat tulisan maju mundur tuh seperti ini. Jadi, beta pake terminal untuk menjelaskan konsepnya, ya. Misalkan beta pake perintah echo, beta tulis halo. Ya. Di sini tertampil tulisan halo di pojok kiri, ya. Sekarang beta mau biking akang kaya seakan-akan akang maju. Berarti beta bisa ganti perintah echo halo ini, beta kasih spasi, misalnya ini, ya. Beta kasih jalan lagi. Nah, ini sudah kelihatan kalau dia seakan-akan dia maju, ya. Kalau beta bikin lagi, tambah lagi, ya, dia terus seakan-akan tulisannya maju. Nah, supaya katong bikin animasinya lihat bagus, kan seng keren, ya, kalau misalkan katong menampilkan ini, tapi ini juga yang sebelumnya masih tertampil. Oke, atau katong menampilkan ini, tapi dua sebelumnya masih tertampil. Itu katong seng mau biking akang to, katong harus kasi ilang akang. Nah, makanya kalo misalkan katong mo tampilkan ini, harusnya apa yang tertampil sebelumnya, itu katong hapus dolo. Nah, di terminal katong bisa pake perintah clear. Jadi, ya katong hapus ya. Beta kasi tunjuk lagi. Beta cetak pertama yang ini misalkan. Sudah tertampil. Lalu beta hapus. Tep. Lalu beta cetak bagian yang kedua. Tertampil. Beta hapus lagi. Lalu beta cetak yang bagian ketiga. Basudara ada gambaran ya. Kalau misalkan prosesnya berulang dengan cepat, teratur gitu, nanti kelihatan tulisan halo berjalan kayak dari kiri menuju ke kanan. Jadi intinya katong tampilkan, tunggu sebentar, hapus, tunggu sebentar, tampilkan, tunggu sebentar, hapus, tunggu sebentar, dan seterusnya. Jadi ide-idenya kira-kira seperti itu. Nah, programnya seperti apa? Ini programnya, jadi katong fokus saja di sini. Di sini beta ada tulisan halo posisi pertama. Posisi pertama ini yang dia paling pojok sebelah kiri. Terus ini ada halo posisi kedua. Ya, dia sudah agak maju nih, lihat nih. Ya, dia sudah agak maju ke kanan. Jadi katong tulis dulu tulisan posisi pertama. Katong tunggu sebentar. Lalu katong bersihkan layar, yang tadi katong pake perintah clear ya. Di sini beta juga pake perintah clear. Lalu katong tunggu sebentar. Lalu katong tulis halo pada posisi kedua yang dia sudah agak menjorok ke dalam ini ya. Terus katong tunggu sebentar, bersihkan layar lagi, tunggu sebentar ya. Terus ini kan katong punya berulang di sini. Ini ada proses berulang di sini. Jadi sampai di sini tunggu sebentar, dia kembali lagi ke atas, dia tulis lagi tulisan halo di posisi pertama, tunggu sebentar, dan seterusnya. Nah, kalau misalkan beta jalankan programnya, tertampil kira-kira begini. Ya. Biar lebih jelas, katong akan bikin lagi tulisan halo di posisi yang ketiga ya, biar dia agak lebih menjorok lagi ke dalam. Kita copy aja ini, lalu beta bikin lagi, ya, agak lebih ke dalam lagi. Di sini posisi ketiga. Jadi, di sini beta akan copy semua ini aja, lalu beta perbanyak di sini. Di sini posisi ketiga. Kalau misalkan katorang jalankan, dia akan tertampil kayak gini. Ya. Jadi, dia dari posisi pojok kiri, kemudian ke tengah, terus paling kanan. Dia ulang lagi dari kiri, tengah, terus kanan. Begitu seterusnya. Ya. Nah, sekarang bagaimana kalau misalkan katorang mau bikin sesuatu yang... Hai, Prince, ada yang mau duduk dengan Papi? Ya, oke. Misalkan katong mau bikin program di mana katong seng mau pas dia sampe di pojok yang paling kanan ini, katong mau bikin dulu dia ke tengah dulu, baru pojok kiri. Jadi, ntar kanan, harus tengah dulu, baru paling kiri. Oke? Caranya bagaimana? Berarti logikanya kan gini. Sekarang setelah dia di pojok kanan, dia harus kerjakan dulu yang di posisi kedua. Jadi ini katong perbanyak saja programnya. Beta copy lagi, lalu beta perbanyak di sini. Jadi setelah beta posisi pertama ditampilkan, dia masuk ke posisi kedua yang di tengah, terus dia masuk ke posisi ketiga yang paling pojok, kemudian dia balik dulu di posisi kedua di tengah, baru dia ulang dari atas lagi posisi pertama. Jadi nanti dia akan kelihatan maju, tek, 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 ke kanan, terus mundur lagi ke kiri. Kita compile lagi. Basudara bisa lihat. Ya. Kelihatan ya, jadi ini sudah kelihatan lebih bagus. Dia maju, terus dia mundur. Maju, mundur. Kalau katong mau bikin lebih cepat, supaya dia kelihatan sedikit lebih mulus ya, sebenarnya yang katong perlu ubah di sini saja, di dia punya tunggu, lamanya tunggu. Jangan bikin terlalu lama. Misalkan beta kasih kurang sedikit, beta kasih kurang satu nol, beta compile lagi, dan beta jalankan lagi. Nah, ya kan? Dia lebih cepat. Oke, beta rasa sampai di sini dolo penjelasan beta. Sampai baku dapa lai di video-video berikutnya. Amato.